สบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟซีทุกๆท่าน วันนี้บ่าวลุยมีเรื่องราวของพ่อใหญ่หรือว่าลุงใหญ่คนไทยจะมานำเสนอให้บรรดาท่านได้รับฟังเนาะ ก็คือเรื่องราวนี้เป็นความคิดเห็นหรือว่ามุมมองของลุงใหญ่คนไทยที่เพิ่นได้เว้าหรือว่าพูด ถึงคนลาวเฮาเนาะ ที่บ่าวลุยได้นำเอาเรื่องราวดังกล่าวนี้มานำเสนอมาแชร์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟัง กะบ่ได้เพื่อจะสร้างความแนวมันบ่ดีหรือว่าสร้างความแตกแยกให้สองพี่น้องคนลาวและกะคนไทยเนาะ แต่เฮาไปรับฟังเพื่อเป็นมุมมองเป็นแนวทาง อันใดดีเฮากะเก็บมาเป็น บทเรียนและกะเสริมสร้างต่อไป อันใดที่มันบ่ดีและกะเฮ็ดให้บ่ถูกใจหลายๆคน กะเฮากะถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์ และกะคอยปรับปรุงกันไปเนาะ ที่สำคัญเฮาคนลาวคนไทย เฮากะควรจะฮักแพงกันไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างอาศัยกันดังที่เฮาเห็นนี่แหละเนาะ คนลาวกะไปเฮ็ดเวียกงานอยู่ในฝั่งไทย และกะคนไทยกะมาเยี่ยมยามมาท่องเที่ยวคนลาวเฮาไปมาหาสู่ มีหยังกะแบ่งปันกัน คอยตำหนิติชมซึ่งกันและกัน แนะนำแต่สิ่งดีๆเนาะทุกคน เดี๋ยวบ่าวลุยจะให้พี่น้องไปรับฟังมุมมองหรือว่าความคิดเห็นของพ่อใหญ่จากฝั่งไทยที่เพิ่นได้เว้าถึงคนลาวเฮาว่า จะมีอันใดแด่ทุกคน เดี๋ยวเฮาไปรับฟังเรื่องราวนี้พร้อมๆกันเนาะ แล้วเฮาจั่งมาลมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ คนลาวถ่มน้ำลายขึ้นฟ้า ขี้เดียดภาครัฐเจ้าของแต่ปากบ่ได้ น้ำลายมันเต็มปาก ถ่มออกบ้านเจ้าของกะบ่ได้นะ ถ่มน้ำลายขึ้นฟ้า ถ่มมาทางประเทศไทย ซ้ำถ่มน้ำลายขึ้นฟ้าเด้อคนลาว มันกะตกใส่หน้าฮาดหน้าเจ้าของคือเก่า เออ เจ้าถ่มเทื่อใดกะเทื่อนั้น เพราะฉะนั้นการเก็บกดของเจ้า เจ้าต้องอื่น น้ำลายเจ้าบูดเจ้าเน่า เจ้าต้องอื่นไว้ เจ้าอย่ามาถ่มมาปูดใส่ประเทศไทยเขา ของเสีย เออ เจ้าสิมาพูดถิ่มให้คนไทยเขาได้รับปากรับฟังในอารมณ์บ่จ่อยของเจ้านี่ เขาบ่รับดอก เขาบ่รับนะ ในความ ทนทุกข์ทรมานของเจ้านี่ เขาบ่รับ มันยิ่งเป็นความผิดอีก แทนที่สิขอความเห็นอกเห็นใจจากคนไทย เออ หนีมาทำงานประเทศไทย คนที่เขาคิดถูกนะ คือเขาหนีจากประเทศลาวมาทำงานประเทศไทย ยิ่งในโอกาสนี้นะ โอกาสที่เฮากำลังเว้าอยู่นี่ เดือนกันยาไปหาปีใหม่นี่ นะ เออ อันพม่ากำลังเป็นฝ่ายติดลบ ประเทศลาวกำลังสามารถสร้างชื่อเสียง เออ เฮ็ดให้คนไทย แรงเอ็นดูของคนไทยนี่จากพม่ามันหมดไปนะ เขากะแรงเอ็นดูนี่มันยังเหลืออยู่ เขาเลยหันมาทางลาว นะ คันลาวนี่ฉลาด ถือโอกาสนะ มันสิฉลาดบ่ กูกะบ่ฮู้ล่ะ เออ มันสิฉลาดข้ามคืนนี่กะบ่เป็นตาเชื่อดอก แต่กะเว้าให้ฟังนะ เกิดฉลาดข้ามคืนมาได้ เออ หันมาหน้ามาทางประเทศไทยพี้ หมู่สูสิมีอยู่มีกินนะ แรงงานพม่าเขากะสิไล่ออกไป เออ ซุมมา อยากมาได้ประเทศไทย อยากมาเป็นคนไทยทั้งหลายนี่ คนไทยเขากะรับบ่ได้ดอก เพราะว่าบุญละคุณอิหยังกับมึง มึงมาทำงาน มึงได้เงินเดือนไป มันกะดีพอแฮงแล้วตั่ว เออ มึงอย่ามาละเลิกเกินเหตุนี่นะ นี่พม่า บ่ว่าสายใดไปตรวจสอบเข้าไปแล้ว ลึกเข้าไปแล้ว มันยิ่งมีเรื่องที่เฮ็ดให้ แก๊งพม่านี่สิต้องถูกจัดการอยู่อีกหลายเรื่อง มันบ่จบง่ายๆ แม่นเรื่องพม่านี่ เป็นปีกะบ่จบ เออ ในขณะถ้าคนลาวอ่านเกมนี้ออกนะ เออ กะมีโอกาสว่าคนอยู่ในประเทศนี่กะทำตัวดี ชวนพี่ชวนน้องเข้ามา เออ เพราะว่าแรงงานพม่ามันสิถูกลดลง มันการลดลงน่ะ แรงงานมันยังต้องการอยู่คือเก่า อ้าว คันลาวนี่ฉลาดข้ามคืนนะ สูกะซ่องซ้อลอแลสิมาทำงานประเทศไทย สิท่าให้เศรษฐกิจประเทศลาวดีขึ้นนี่ เออ คันเจ้าอยากฝัน เจ้ากะฝันข้ามคืน ข้ามเดือน ข้ามปีไปโลด เฮาสิบอกเลยว่าโอกาสเกิดขึ้นมันยาก ยากแสนเข็ญ เข็นครกขึ้นภูเขา การที่สิให้เงินกีบเจ้าแข็งนี่ เจ้าฝันไปเถอะนะ เออ ทางดีที่สุด ทางสี่เลนอยู่ประเทศไทยพี้นะ ทางไปประเทศจีนกะลำบาก ทางไปเวียดนามกะลำบากนะ ซั่วสิผ่านไปได้ หมายเลข 13 สร้างบ่ทันแล้ว ถนนสายเดียว ถนนสายเอกเพิ่นนั่น สร้างฮอดบ่ทันแล้วนะ สิมาเทียบใส่ภาคอีสาน มันคนละฟ้ากับดิน ข้ามด่านมาแล้ว มันคนละฟ้ากับเหวเลยนะ ความแตกต่างนะ เออ อย่ามาเปรียบเทียบ อย่ามาคิดว่าสิมาเว้าหยังใส่ภาคอีสาน อย่ามาคิดว่าสิอยากได้ภาคอีสานคืน เออ อันเว้าถึงภาคอีสานนี่นะ มัน เรื่องราวเนี่ยมันผ่านมาเป็นร้อยปีมาแล้ว เออ สิเว้าให้ฟังคักๆ เออ สยามเนี่ยเขาปกครองแขวง เออ ไม่ว่าเวียงจันทน์ ไม่ว่าหลวงพระบาง ไม่ว่าจำปาสัก เออ สยามเนี่ยเขาเป็นเมืองขึ้น เขาเป็นผู้ปกครอง เจ้าเนี่ยเป็นเมืองขึ้น ต้องส่งส่วย เออ ประเทศสยามเนี่ยตั้งเอาพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไปตั้งไว้แขวงนั่นแขวงนี้ เพื่อให้สวามิภักดิ์ต่อสยาม นั่นมันเป็นมาแต่ใด เนี่ยแล้วอันโจรกระจอก ผีบ้านผีเมืองนี่ยังอยากได้สยามนั่น มันเฮ็ดบ่เคยประสบความสำเร็จ แค่บ่ถึงเดือน กองทัพสยามเขาก็ปราบปรามมันได้เบิด บ่ต้องมาเอาตำนานนี่ เขียนขึ้นมาให้คนได้จดได้จำอีหยัง เพราะว่ามันเป็นแค่กบฏเล็กๆ ที่มันบ่มีมูลค่าอีหยังอยู่ในสยามเขาทั้งสิ้นนะ พออำนาจใหญ่จากฝรั่งเศสมาบุกยึดไป เอาสยามก็ ถือว่าในระดับโลกก็สู้ตะวันตกเขาบ่ได้ ก็เลยปล่อยให้ฝรั่งเศสมายึดครอง ฝรั่งเศสมายึดครองสูเนี่ยมันก็มหาโหดนะ สูยังวันเคียดแค้นน่ะ สูจำบ่ได้บ่ คือยังมีฮอดวันเคียดแค้น เคียดแค้นให้ฝรั่งเศสเขามาบุกยึดรอบสองนะ หลังสงครามโลกนี้เอง สูคือ ลืมไว้แต่วันเคียดแค้นน่ะนะ เออ ไปเคียดให้พุ้น มึงอย่ามาเอิ้นโจรสยามอ่ะ เออ มึงไปเอิ้นโจรฝรั่งเศส สูคือบ่เอิ้นนะ เออ เขามายัดจับพี่จับมึงยดลง อันถิ่มลงส้าง สูคือบ่ท่องนะ สูฮอดตั้งหมุนตัวตั้งวันเคียดแค้นนะ วันเคียดแค้นมันเป็นเคียดแค้นให้ ฝรั่งเศสนะ เป็นที่จดจำ ต้องให้พี่น้องป้องปายเฮาจดจำฝรั่งเศสมาเฮ็ดกับบ้านกับเมืองเฮาไว้จังใดนะ เออ พรรคคอมมิวนิสต์ก็ได้ต่อสู้กับฝรั่งเศส เนี่ย มันเป็นเรื่องง่ายๆ อยู่ซุมื้อนี้ จำมา แค่ช่วง 50 ปี 60 ปีมานี่ นี่คือเคียดแค้นให้ฝรั่งเศส อันสยามนั้นมันถัดไปบ่รู้กี่รุ่นแล้ว มันเป็น 100 200 ปีมาแล้ว ที่สยามไปปกครองประเทศลาวเนี่ย แล้วผู้ปกครองสูใหม่ๆ สูเคียดแค้นอยู่ใหม่ๆ เนี่ย ก็คือฝรั่งเศสนะ เออ ตามมาติดๆ ก็คือเวียดนามปกครองอยู่ซุมื้อทุกวันนี้นะ ก็คือเวียดนาม แต่ว่าเวียดนามนะ กับลาวสายเวียดนามเขาปกครองกัน สูปากบ่ได้ ไอบ่ดัง แม่นบ่ล่ะ เออ ก็เลยมาลงสยามนะ ก็เพราะหยัง ก็เพราะว่าประวัติศาสตร์เวียดนามเขียนให้ซังสยามเอาไว้ อย่ามาซังหมู่กู หมู่กูปกครองสูอยู่นี่ สูอย่ามาซังนะ ก็นั่นคือเพียกมันน่ะไป เพียกออกมาให้มาซังสยามนะ เพราะว่าเขาสิบ่ได้เคียดให้แค้นให้ฝ่ายเจ้าของ ที่บ่สร้างบ่แปลงอีหยังซุมื้อนี่ สูอย่าเคียด อย่ามาจ่มให้กูพุ้น เอาไปลงสยาม มันลงก็ลงบ่ถืกหม่อง มาลงสยาม เดี๋ยวนี้ซุมื้อเขาเป็นประเทศไทยนะ ภาคอีสานเขาก็เป็นประเทศไทย ไปหมดแล้ว คนที่ถูกต้อนมาจากประเทศลาวในสมัยยุคเจ้าอนุวงศ์ยุคใดก็แล้วแต่นะ เขาก็มาเป็นคนไทยหมดแล้ว รุ่นตะปู่ตะปู่เนี่ยมันตายไปเบิดแล้วนะ มันสามสี่รุ่นมาแล้ว เขาลืมไปเบิดแล้วนะ ลืมไปเบิดแล้ว เชื้อสายแนวพันธุ์นี่ มันเป็นคนไทย มีบัตรประชาชนคนไทย มันผ่านมาแล้ว รุ่นตะปู่ตะย่าเนี่ยเขาจบไปแล้ว เขาเป็นคนไทย 100 เปอร์เซ็นต์ เขาฮอดจำบ่ได้ว่าปู่ย่าตายายเขาอพยพมาจากประเทศลาว เขาบ่ได้จดได้จำเลย เพราะว่ามันเป็นความทรงจำที่ไร้ค่า คนสยาม คนไทยเขาถือว่ามันไร้ค่า เขาจะมาจากไหน มันเรื่องของเขา ก็คือจังอีนางที่ได้เหรียญทองวังหนึ่งนี่แหละ เขาก็ว่าเขาเป็นคนม้ง เขาบ่ได้จำว่าแม่เขาเป็นคนมาจากประเทศลาวเด้ เขาไม่จดจำอดีต เพราะมันอดีตที่ไร้ค่า เขาไม่พูดถึง แต่ว่าไปสืบเสาะ คนลาวไปสืบเสาะว่าเขาเป็นม้ง เขาเป็นคนลาว อยากได้หน้านำเขา อยากไปแอ้มแปะ เห็นบ่ล่ะ เออ นั่นน่ะ เขาเฮ็ดได้ เฮ็ดดีเลย ไปแอ้มแปะ ที่ไหนได้ เขาหนีตายไป เออ เขาไล่ฆ่าไล่ฟันเขากะด้อกะเดี้ย บัดเขามีชื่อมีเสียงเลย ไปว่า ไปอยากไปแอ้มแปะชื่อเสียงนำเขานะ เออ สิเว้าเรื่องถึงแผ่นดินอีสานที่ไม่เคยเป็นของลาวเลย แม้แต่ปีเดียว แม้แต่นาทีเดียวนะ มาเขียนประวัติศาสตร์ให้ฮำฮ้อนนะ ให้ฮำฮ้อน ประวัติศาสตร์ที่บิดเบือน ฮำฮ้อนอยากได้ภาคอีสาน ก็ยุคสมัยที่เขาพัฒนาแล้ว มันไม่มีสิทธิ์ เจ้ามาฮำฮ้อนเทิงนี้ มันบ่ผิดกฎหมายนะ มันบ่ผิดกฎหมายลาว มันถืกใจผู้นำ ดีแล้ว มึงบ่มาวุ่นวายกับกู มึงอย่ามาวุ่นวายกับกู กูสิเฮ็ดหยังเรื่องของกู สูไปฮำฮ้อนนำภาคอีสาน สูไปอยากได้ภาคอีสาน อยากได้พระแก้วมรกตพุ้น เขาก็เอิ้นซะว่า ภาครัฐซุกยู้ความคิด ให้หันมาประเทศไทยอะนะ คนสิชั้นล่างชั้นบนก็แล้วแต่ ให้หันหน้ามาทางประเทศไทย มาเว้าอิหยังในประเทศไทยสิดีสิร้ายหยัง รัฐบาลมันบ่สนใจดอก ว่าแต่อย่าไปเว้าพื้นรัฐบาล คันเว้าพื้นรัฐบาลนี่มันผิดใจ สูก็ฮู้โต สูก็เว้าบ่ได้ แล้วนับจากรัฐบาลเปิดประเทศมาง่ายๆ นี่ 13 14 ปี ตั้งแต่ปี 2013 นะ แทนที่ความจริงในประเทศลาวนี่ นับถือศาสนาพุทธ นับถือศาสนาพุทธจริงจัง มันต้องใส่ พ. ศ. ไหมเว้ย มันยังสิถืกนะ ก่อนหน้านั้นเขาก็บ่ฮู้ดอกว่าใส่หรือบ่ใส่ สมัยที่มีพระเจ้าแผ่นดินปกครองอยู่นั่นน่ะ มาสมัยนี้เพิ่นใส่ปี 2000 นำเขา เพิ่นอยากเป็นอินเตอร์เนชั่นแนล เพิ่นเลยใส่ปี 2000 นะ เอาก็บ่ว่าหยังก็แล้วไป ตั้งแต่ปี 2013 เปิดประเทศ มีสนธิสัญญากับนานาชาติเขา แม่นบ่ล่ะ มีลงทุนการค้าการขาย ประเทศจีนเขาก็เห็นว่า สิค้าสิขายหยังเป็นเรื่องเป็นราวล่ะ ประเทศลาว แม่นบ่ล่ะ เขาก็อยากได้แต่ดิน เขาอยากได้แต่ดินมาทำการเกษตร เพราะว่าดินประเทศลาวมันมีมูลค่าทางการเกษตรได้สูงนะ เขาสามารถจะพลิกผืนดินให้เป็นทองขึ้นมาได้ โดยทุนของเขา โดย โนว์ฮาวของเขา แต่ลาวบ่มีโนว์ฮาวทางด้านนี้ มีแต่เข้าป่าหาเก็บหน่อไม้ หาไล่สัตว์มากินเท่านั้น ประเทศจีนเขาหัวดีพอ เขาสิทุ่มทุนลงมาได้นะ นั่นก็ พวกสูนะ สิบอกให้ พวกสูคนลาว บ่ว่าระดับล่างระดับสูง สูก็ฮู้ว่าสัมปทานนี่ ที่ พรรคคอมมิวนิสต์ลาว บ่ว่าแขวงใดเป็นแขวงใด มีอิสรภาพในการปล่อยให้สัมปทาน ปล่อยให้เอกชน คนจีน เขามาสัมปทาน มาครอบครองแผ่นดิน 99 ปี 50 ปี 60 ปีก็แล้วแต่เขาสิเฮ็ด สูบ่มีปากมีเสียงสิเว้า แม่นบ่ สูเสียอิสรภาพ นะ แทนที่ว่าสูสิไปต่อต้านแขวงต่างๆ เจ้าแขวงต่างๆ ที่มันเสียอิสรภาพในแผ่นดินทุกวันนี้ ที่มันเกิดขึ้นอยู่ซุมื้อนี้เนี่ย คนอยู่ในประเทศ ชนอยู่ในพื้นที่กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กำลังสิปลูกอ้อยปลูกกล้วยปลูกมัน กำลังสิใหญ่สิงาม คนจีนมายึดพื้นที่ มาชีวิตประจำวันเลย สูบ่มีปากมีเสียง สูไปเอาความคิดใสมาเว้าถึงภาคอีสาน เอาหยังมาเว้า มันสิได้ประโยชน์อีหยัง มันบ่ได้ประโยชน์หยังทั้งสิ้น เรื่องเขาผ่านมาเป็นร้อยปีแล้ว มันไม่ได้ประโยชน์ เรื่องที่สูสิได้ประโยชน์แท้จริง คือสูต่อต้าน บ่ให้มีการสัมปทานพื้นที่ที่เจ้าของกำลังทำกินอยู่ซุมื้อ มันเป็นชีวิตประจำวัน คนจีน คนเวียดนามเขามายึดซุมื้อนี่ เขายึดด้วยวิธีคำว่าสัมปทาน คนลาวเจ้าของพื้นที่ เอี้ยมบ่ไอได้ สู้ภาครัฐบ่ได้ เขาเอาทหาร เขาเอาตำรวจมาไล่ไทเดียวกัน สูสิมาเที่ยวฝันเที่ยวล่องลอยอีหยังกับภาคอีสาน สูเลิกฝัน สูใช้ชีวิตตื่นขึ้นมา ไปปกป้องพื้นที่บ้านเจ้าของ ที่มันเกิดขึ้นประจำวันอยู่ซุมื้อ สูต้องไปต่อต้านเรื่องนี้ ประเทศจีนสัมปทาน ประเทศเวียดนามสัมปทาน ทางล่าง ตุ้มกันเข้า คนลาวสูสิอยู่ไส สูบ่ต่อสู้ สูสิมาเพ้อมาฝันภาคอีสานน่ะ มึงฝันไปเถอะ เขาสร้างอะไรไว้บ้างแล้ว ภาคอีสานเนี่ย ความสว่างไสวงดงาม บ่อนว่าเจ้าของมีแต่โตมีแต่ตีน สิอยากมาอยู่บ้านเขาเนี่ย มันเป็นไปได้มื้อเหิงนะ เขาสร้างเขาแปลงมาจักปีจักชาติแล้ว เขาสร้างจนเสร็จจนสวยจนงาม จนมันสว่างไสวแล้ว มึงมีแต่ตีนเนี่ย มึงไม่คิดว่าสิอยากได้โดยความฝันนี่นะ แล้วความจริงนะ ความจริงที่อยู่กับชีวิตประจำวันเนี่ย มึงบ่สู้ มึงเห็นรถแทรกเตอร์เขาเข้ามา มึงเห็นไม้กระบองคนจีนเข้ามา มึงจ๋อยเนี่ยนะ ภาคตำรวจ ภาคทหาร ก็เป็นแหล่งของเจ้าแขวงเจ้าเมือง เขาก็สนุกค้าสนุกขาย เขาก็สนุกแบ่งปันสัมปทาน มันเป็นของภาครัฐไปเบิดแล้วนะ คนเฮ็ดทำมาหากินอยู่นี่ เขาสามารถยึดที่ดินสูให้สัมปทาน ให้เป็นของจีนของแกวได้มาตลอด เรื่อยๆ บ่ว่าสถานที่ท่องเที่ยว บ่ว่าห้วยหนองคลองบึงเขาสัมปทานได้ มึงมาหาปลาเขาไล่มึงหนี มึงก็บ่ไปสนใจหม่องหั้น บ้านเจ้าของแท้ๆ สิมาเทียบมาฝันกับภาคอีสานเขา มาเห็นภาคอีสานถนนหนทางดี มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว สิมาเพ้อมาฝัน สูสิมาฝันไปเฮ็ดหยัง ในเมื่อว่าชีวิตจริงมึงบ่ต่อสู้ เขาสิไล่มึงหนีออกจากบ้านอยู่แล้ว มึงมาภาคอีสาน มึงก็ต้องมาเป็นคนชั้นสองชั้นสาม มาเป็นแรงงานเขา มารับจ้างรับบายเขา แล้วคิดว่า โอ้ อยากได้คืน อยากได้ อยากได้จั่งใด บ่ได้มาสร้างมาแปลงเนาะ อยากได้จั่งใด อยากมาอยู่ ก็แค่ได้เป็นคนงานมื้อละ 300 400 นั่นคือความเป็นจริง อย่าไปเพ้อไปฝันอีก อย่าไปสืบเนื่องการฝัน กลับไปต่อสู้ชีวิตจริง เขามายึดที่ยึดทาง สูจะต้องไปต่อสู้ให้ได้ว่า อย่าให้เขาลุกลามมากไปกว่านี้ แผ่นดินลาว สูสิบ่มีหม่องอยู่นะ มึงอย่าว่ามันกว้างขวางขนาดนั้น ทำยังไงก็ไม่หมด บ่มีทาง คนมักได้ มันบ่รู้จักพอ ขายหม่องนั่นได้เงิน สัมปทานหม่องนี้ได้เงิน มันเบิดบ่เป็นคำว่าสัมปทานนี่นะ ผู้ใหญ่ผู้โตผู้มีอำนาจขายสัมปทาน ขายที่ดินให้เขามายึดครองเป็น 100 ปีนะ แล้วสูสิอยู่ไสนะ บ่ว่าสิเป็นนักวิชาการ บ่ว่าคนรวย บ่ว่าคนทุกข์ ในประเทศลาวนี่ สูต้องหุ้มห่อล่อแลกัน ไปต่อต้านการขายสัมปทานของภาครัฐ สัมปทานมันเอาเงินเข้าถง มันบ่เอามาสร้างมาแปลงอีหยังเด้ สัมปทานนี่ นายหัวสูทั้งหลายนั่นน่ะ นะ ภาครัฐสูนั่นน่ะ มันโปร่งใสบ่ ว่าสัมปทานมันได้เงินเท่าใด การสัมปทานน่ะ นะ แต่ละแขวงแต่ละแขวงน่ะมันสัมปทานได้ มันได้เงินเท่าไหร่ แล้วมันเอาไปสร้างอะไร เงินที่ได้จากสัมปทานนั่นน่ะ แล้วคนทุกข์ยากปากหมอง ถูกไล่ออกจากที่เจ้าของน่ะ เป็นจั่งใด นั่นล่ะเป็นชีวิตที่สูญเสียที่ดิน ที่ดินที่สูครอบครองอยู่ชีวิตประจำวันนี่ เฮ็ดอีหยังไปก็ร้อนๆหนาวๆ บ่รู้ว่าเขา เจ้านายสูสิสัมปทานไปแล้วยัง ที่ดินที่มีอยู่นั่นน่ะ นะ บ้านเฮือนที่สูมีอยู่นั่น ถูกสัมปทานไปแล้วยัง เพราะว่านั่นล่ะ กฎหมายเป็นใด ต้องทำตามกฎหมาย กฎหมายลาวเข้มแข็ง บอกเขาว่า บอกคนไทยว่ากฎหมายลาวเขามี กฎหมายลาวเขามี เป็นใดล่ะ แม้แต่บ้านตัวเอง เพิ่นฮู้กฎหมายกันจั่งใดล่ะ นะ คนไทยมันเป็นแค่นักท่องเที่ยว เขาบ่มีผลดอก กูบ่ถืกใจ กูก็บ่ไป ก็แค่นั้นเอง แต่ว่าสูเป็นคนลาวนำกัน กูก็อยากบอกว่า สูต้องรักษาอิสรภาพเสรี รักษาสิทธิ์ส่วนตัวในการดูแลพื้นที่บ้านเมืองที่สูอยู่ซุมื้อนี้ เขาสิมาสอยสูออกจากที่ นะ อย่ามาเพ้อมาฝันว่าสิเอาอีสาน อยากได้อีสานที่เขาฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อมแล้วนะ มันเทียบกันบ่ได้ มันเป็นแต่เพียงความฝัน เจ้าเว้าไปอีกจักปีจักชาติ มันก็เกิดขึ้นบ่ได้นะ แนวที่สิเกิดขึ้นได้จริงเนี่ย คือมึงกลับไปต่อสู้กับการสัมปทาน ที่สวนที่ไฮ่ ที่ไฮ่ที่นา ที่คนลาวสามารถไปเที่ยวได้ ในสถานที่ท่องเที่ยวอิหยังที่มันมีนะ ที่เป็นของลาวอยู่นี่ซุมื้อนี้ มึงปล่อยให้เขาสัมปทานไปหมด คนลาวจะต้องตีตั๋วเข้าสถานที่ท่องเที่ยวของเจ้าของ เพราะว่าทุนจีนทุนเวียดนามเขามาครอบครองเบิดแล้ว นั่นคือ อิสรภาพที่สูมีหน่อยๆอยู่แล้ว มันยังสิเสียตื่มไปอีกนะ นี่เฮาสิไปบอกเลยว่า คนไทยเขามองอยู่นี่ เขามองว่านั่นล่ะสิ่งที่พวกสูสิต้องไปเฮ็ด คนไทยเขาเจริญไปแล้ว เขาคิดจังซี่ละ เขาต้องเจริญ เข้าใจบ่ อันความบ่เจริญของสูนี่คือจั่งมาฝันเอาประเทศไทย ฝันอยากได้ประเทศไทย มึงไปฝันลงไป อันแนวที่มันสิควรสิเป็นจริง สูบ่พากันเฮ็ดนะ ปล่อยให้เขาสัมปทานไปเบิดแล้วนี่ สูสิพากันอยู่ไส บ่เป็นแหล่งจีนก็เป็นแหล่งเวียดนาม มีอยู่สองอย่าง มีสองทางเลือกเท่านั้น เพราะว่าพวกเจ้าบ่พากันสู้ สิรวยปานใดก็ซ่าง สิบอกให้ ในเมื่อว่าทุนจีนเขามายึดแล้ว เขตปกครองทั้งหมด หรือว่าคอมเพล็กซ์ทั้งหมดของจีนเนี่ย เขาบ่กล้าสิให้คนลาวไปอยู่ ไปมีหน้าที่อย่างเดียวคือไปเป็นแหล่งเขา ไปเป็น รปภ. ไปเป็น รปภ. ในประเทศจีนเงินเดือน ให้กับของจีนเนี่ย เขาให้เงินเดือนเท่าใด เขาก็ให้เรตติ้งของลาว เขาบ่ได้ให้เรตติ้งของไทยเด้ แล้วต่อไปเอา รปภ. อยู่ในประเทศไทยเนี่ย ที่เขาหลอยจ้าง บ่ได้จ้างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะ เขาหลอยจ้าง เขาไม่ให้ รปภ. เนี่ยมีสัญชาติอื่น ตามจริงแล้วนะ เพียงแต่ว่าเขาหลอยจ้าง เขาอนุโลมให้ซื่อๆ เขาสิไล่ออกยามใดก็ได้ 12,000 15,000 17,000 18,000 น่ะเขาจ้าง ขนาดหลอยๆ เด้เนี่ย บ่เป็นถูกต้องเลยเนี่ย ทหารตำรวจเนี่ย เห็นเงินเดือนเท่านี้นี่ ห้วย ตาลุกวาวตั๊ว อยากหนีออกมา อยากมาเป็น รปภ. ไทย มีแต่เจ้าขุนมูลนายอยู่ประเทศลาวนั่นตั๊ว ว่า โอ้ เพิ่นว่าดูแย่ ดูบ่ดี ไปหาเฝ้าตึกให้เขา บ่มีความคิดความอ่าน ว่าซั่น คนบ้านเจ้าของ อยากให้เฝ้าราชวังเพิ่น แต่ว่าเจ้าเนี่ย โอ้ ราชวังตั๊ว เจ้าขุนมูลนาย เขาว่า ห้วย จั่งพระเจ้าเหนือหัวเด้ เจ้าแขวงแต่ละแขวงเนี่ย บ่ธรรมดาเด้ เจ้าแขวงเพิ่นนั่นนะ นั่น คนลาวก็เลยเป็นเบี้ยล่างอยู่บ่มีมื้อเซา จักเขาสิมาขายที่ขายทางเจ้าของมื้อใด จักจีน อ้ายจีน อ้ายเวียด สิมายึดเอามื้อใดก็บ่รู้ เขาปล่อยให้มึงฝันว่าอยากได้ภาคอีสาน แต่ว่าบ้านมึงนั่นละ เขาสิยึดอยู่ซุมื้อเนี่ย นะ สิบอกให้ กลับไปอย่ามาพากันชวนกันเว้าอีก เรื่องอยากได้ภาคอีสานนี่ กลับไปต่อต้านเจ้าแขวงเจ้าเมืองมึงพุ้นนั่น ว่าซ่องซ้อล่อแล่ไว้ว่า เขาสิมาขายสัมปทานไป ที่กูนี่สิตกเป็นของเวียดของจีนมื้อใด เฮานี่สิมั่นคงบ่ ลูกหลานสิมีหม่องอยู่บ่ นะ สูต้องกลับไปคิดเรื่องนี้เรื่องเดียว อย่ามาเว้าเรื่องภาคอีสานให้ได้ยินอีก ซ้ำถ่มน้ำลายขึ้นฟ้า กันมาหันมาทางประเทศไทยเด้ ไป หันไปทางบ้านเจ้าของ นะ หันไปต่อสู้ เพราะว่าเจ้าสิบ่มีแผ่นดินอยู่แล้ว การคำว่าสัมปทาน เขาสิไล่มึงออกจากที่เจ้าของ นั่นละคือเสรีภาพที่สูสิเหลือหน่อยนิด มันยิ่งจะกลายเป็นเลขศูนย์ นะ นั่นคือความน่าจะเฮ็ด ความน่าจะทำของคนลาว เข้าใจบ่บัดเนี่ย เซามาเว้าว่าอยากได้เขาล่ะ มีแต่อันมึงกำลังสิเสียเนี่ย เรื่องที่น่าสนใจแท้ๆ คือว่า แผ่นดินที่เจ้าของอยู่ อยู่แต่ปู่แต่ปู่มา มันกำลังสิเสียให้กับคำว่าสัมปทาน สัมปทาน 99 ปีนี่ เอ้า มึงสิได้ผุดได้เกิดบ่ 99 ปี ปานนั้นสิได้คืน ได้มาแล้วไปเป็นของไผ นั่นละ ให้กลับขึ้นไป ให้ไปซ่องซ้อล่อแล่ว่ากฎหมายบ้านสูว่ามันมีมันแข็งน่ะ ก็ต้องไปต่อสู้กับเจ้าแขวงเจ้าเมืองเขา เขามีสิทธิ์ขาย เขาเซ็นขายได้ มันหมายความว่าจั่งใด เขาจั่งค่อยขายได้ นะ นั่นก็คือการขายชาติหลักๆ ตรงๆ ขายแผ่นดิน ให้ผู้อื่นเขามาครอบครองโดยตรง แผ่นดินที่บ่เคยเป็นของเจ้าของจักเทื่อนี่ สิมาอ้าวโอ้ สิมาฝันเอานี่ เพราะเห็นว่าเขาสร้างเขาแปลงไว้เจริญรุ่งเรือง สิมาย้องกันว่า เคยเป็นของเฮามาก่อน ต้องขอคืน ต้องยึดคืน สิอยากย่างตีนเปล่ามาอยู่บ้านเขาเมืองเขานี่นะ มึงฝันไปเถอะ ของแท้ๆ ที่เจ้าของที่สูญเสียอยู่ซุมื้อนี่ ยังบ่พากันไปคิด ยังบ่มีแฮงต้านแฮงสู้เขา นะ เบิ่งแม้ เขาให้เข้ามาแล้ว เขาเฮ็ดอีหยังแหน่กับคนลาว ปากบ่ได้ ไอบ่ดัง มันสิผิดกฎหมาย มันสิผิดเจ้าพ่อ ผิดเจ้าเมือง ผิดใจเจ้าเมือง อยู่บ่ได้ เขาสิจับไปขัง นั่นน่ะแนวสูย้าน ย้านไปโลด ย้านจนบ่มีหม่องสิอยู่เจ้าของพุ้นละ มึงย้านลงไป ในที่สุดเขาก็สิย่อมาประเทศไทย ด้วยความว่าย้าน สู้บ่สู้ ใจบ่สู้ ใจบ่เอา มีแต่ย้าน นั่นละ มาประเทศไทยก็ต้องมาเป็นแหล่งเขาเด้เว้ย สิมาเป็นใหญ่เป็นโตคือหยัง พม่าเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่ มึงละเบิ่ง พม่ามันมาอยู่เกือบ 10 ล้านแล้ว มันอยากเป็นคนไทย เขาก็บ่ให้เป็น คนลาวก็เป็นโอกาสที่สิได้มา เพราะว่าบ้านเจ้าของอยู่บ่มีความสุขแล้ว นะ เขาจ้าง เขาก็จ้างบ่แพง อยู่หั่น จ้างก็บ่กุ้มกิน นะ ก็ต้องหนีออกจากประเทศ ทางเดียวคือต้องมาอาศัยประเทศไทย แล้วอย่ามาเที่ยวปากดี แล้วอย่ามาเที่ยวถ่มน้ำลายขึ้นฟ้า มาฮอดคนไทยมันบ่ขึ้นดอก เขาก็มีแต่ด่าหมู่เจ้าคืนนะ นี่ก็คือความประพฤติของคนลาวที่จะต้องประพฤติกับคนไทย เข้าใจไว้ซะด้วย มึงบ่พ้นดอกว่าจะต้องมาพึ่งประเทศไทยตลอดไป ต้องให้เขารู้จักเอ็นดู อย่าให้เขาได้ไล่หนีคือพม่า แล้วมึงสิแย่ไปกว่านี้ มึงสิบ่มีหม่องอยู่เลย เขาบ่ได้รบ เขามาซื้อเอา เขามาซื้อเจ้าเมือง พม่าน่ะเขารบกันนะ แต่ว่าอันบ้านสูนี่เจ้าเมืองเขาขายที่ดินสู สูต้องไปซ่องซ้อล่อแล่ต่อสู้ต่อต้าน อย่าให้เขาขายได้แหม มันยังสิถืกชีวิตประจำวันนี่ มึงอย่ามาฝันสิอยากได้ภาคอีสาน แล้งๆ บ้านสิอยู่มันสิบ่มีอยู่แล้ว นั่นคือแนวที่เจ้าของจะต้องกลับไปสู้ หันหน้าไปสู้อย่างจริงจัง ต้องไปเดินขบวน ต้องไปเฮ็ดหยังก็ซ่างนะ เพื่อว่าต่อต้านการขายที่ดินเจ้าของ นั่นคือเสรีภาพที่เจ้าของเหลือหน่อยนิดเดียว ยังมาปล่อยให้เขาขาย ปล่อยให้เจ้าเมืองขาย ก็คือเจ้าเมืองนี่มันแล่นแล้ว ทรัพย์สมบัติมันไปโอนไปประเทศอื่นพุ้น ล่มมื้อใดมันก็คิดว่ากูไปอยู่ประเทศนอกก็ได้ เพราะเขาย้ายถ่ายเทสมบัติไปเบิดแล้ว ฝากไว้สิงคโปร์เท่าใด ฝากไว้ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์เท่าใด ประเทศใดที่เขารับเงินทุนลักษณะนี้ มันไปฝากไว้เบิดแล้ว ครอบครัวของระดับสูงเขาเฮ็ดกันอยู่ซุมื้อเนี่ยนะ นั่นละสิ่งที่คนลาวสิต้องต่อสู้ มันสิบ่มีหม่องอยู่ แผ่นดินน่ะสิมาอาศัยแต่ประเทศไทย เขาบ่ให้อยู่ตลอดชีวิตดอกเด้อ ประเทศไทยเนี่ย บ่เห็นติตัวอย่างพม่า มาอยู่โดน อยากเป็นคนไทยเขาบ่ให้เป็น ชั่วลูกชั่วหลานเขาก็บ่ให้เป็น เป็นก็มันก็ต้องเป็นชั้นสอง สูอย่าหวังว่ามันสิเป็นไปได้ เป็นไปบ่ได้ นี่ละ เฮาก็ยังบอกเว้าไว้เลยว่ากลับไปต่อสู้ ที่ดินบ้านเจ้าของเขาสิสัมปทานหมด แผ่นดินอีสานมันต้องเป็นอีสาน มันต้องเป็นประเทศไทย เขาก็ต้องพัฒนาไปในเวอร์ชันของประเทศไทย สิมา ซ่องซ้อล่อแร่อยากได้ เลิกฝัน เลิกฝันไปเลย คนไทยเขาก็เบิ่งยิ้มๆหัวๆไป โอ้ย หมู่โลกแบน หมู่ออกมาจากถ้ำเอ้ย เห็นบ่ล่ะ จั่งใดสิอยากมาย่างมาใส่ถนนสี่เลนเขาฟรีๆ ง่ายๆ เขาสร้างมาจักแม่นจักปี เขาลงทุนมาจักแม่นจักปีแล้ว สิมาอยากได้ บ้านเจ้าของบ่ได้จักสร้างจักแปลง สิมาย่องมาเยาะเอา สิมาทักมาท้วงเอาจั่งใด กฎหมายบ้านเมือง กฎหมายระดับโลกเขามีเป็นกิจจลักษณะนะ เป็นขี้ข้าอยากได้บ้านนายนะ มันเป็นไปบ่ได้ มันก็เป็นแค่ความคิดความฝัน ความอิจฉาตาร้อน ความน้อยเนื้อต่ำใจ เอาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง หลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวของพ่อใหญ่คนไทยเนาะ ที่เพิ่นได้เว้าถึงคนลาวเฮาหลายๆเรื่องราว ดังที่เฮาได้รับฟังไปแล้วเนาะ บ่าวลุยรับฟังไปแล้วก็จนรู้สึกแบบ อู้ จุก เว้าหยังบ่ออกเลยเนาะทุกคน แล้วก็บ่าวลุยก็จะบ่ขอเว้าหยังหลายเนาะ ให้ ทุกคนรับฟังไปแล้ว ถ้ามีอันใด มีความคิดเห็นอันใด อยากจะเสริมหรือว่าเว้าหยังเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์มาให้บ่าวลุยรับรู้ได้ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ ถอดถอนบทเรียน อยู่ในคลิปของบ่าวลุยได้เนาะ บ่าวลุยคิดว่าสิ่งที่พ่อใหญ่ท่านนี้เพิ่นเว้ามา อันใดที่มันดี หรือว่าถูกต้อง เฮาก็เก็บมาเป็น บทเรียน เป็นความรู้ให้แก่เฮาเนาะ อันใดที่เพิ่นเว้ามา ถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่ขัดกับความคิดของคนลาวเฮา เฮาก็ถือว่าเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ เฮาก็บ่ต้องไปถือสา ก็บ่ต้องเก็บมาคิดแล้วเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นในมุมมอง หรือว่าเป็นความคิดเห็นของเพิ่นที่ได้เว้าถึงคนลาวเฮาทุกคน เฮาก็ บ่จำเป็นต้องไปยึดติอันใดให้มันหลายแนวเนาะ ที่สำคัญคนลาวคนไทยเฮาควรจะฮักแพงกันทุกคน มีหยังก็ช่วยเหลือแบ่งปันไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน ว่าคนลาวคนไทยก็ฮู้ภาษาเดียวกัน มีวัฒนธรรมอันเดียวกัน บ่าวลุยเองอยากให้คนลาวคนไทย และก็หลายๆประเทศอยู่ในอาเซียนนี้ ฮักแพงกันเนาะทุกคน มีหยังก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะ บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อเนาะ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย